Hah? Dareh tu. Oh, iya, lo dareh tu. Video ke dah? Bela lah, ini. Udah. Ibe dengan muka dah, Bang. Suri. Rumah-rumah dengan muka dah. Ayam. Ai. Nah, bau ya, udah oke gimana tuh? Ini ya, sama juga dan ini. Eh, merasa teh. Dalam uang saham kan? Apa lupa hati-hati, ada apa? Ega. Lupa hati-hati. Oh. Kamu main fasui. Auri fatureo. Belum. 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 Auri fatureo. Ubun, oh, ubun. Loh, ya. Ai mana ya, mana ya, mana ya. Ibe kayania. Acara lain nggak jadi kau kalau nggak oha-oha tuh dena aku lagu itu. Lo, pakai ya. Mana apa kepada dunia? Mana ombak apa kan kamu tak aku sama nih. Ah, bisa, Pak. Ah, bisa, Pak. Ba, oi, ba me afo ga, imane ba nafo no. No ada di. Awara kamu, ba. Tanda beni. Ini kita apa, Kak? Kai maki maki ba mani, ini ada tahu kilo. Enggak, Mang. Kan, ayo. Ba, kalau mana so, mana tadi lo, atau nya, lo, apa ni? Apa lo, kira-kira? Soalnya, mana, gimana, gimana? Sudah, sama yang saya. Padahal kan, betul lah, ramah lah, betul lah. Iya. Sama-sama, mana sih, dia? Iya. Mana, kerudung yang kita tuh begini. Iya. Ma balu mana fe, balu mana, Pak? Apa mana? Apa gitu? Mana kan kami kayak apa so? Ila mau kami nya kena apa, apa bayar sudah good. Ah? Wah, ila apa mengawi dia apa, apa sudah good? Sama aku ya. So, tunggu kami tanggal, itu malam. Eh, balik lah, saya minta sudah di rumah. Bermelo ila, katanya. Umur bari ba, mau foto tak cuma dua, tak apa ni. Tapi deh, ya. Ya, Pak. Apa, di mana? Tapi nanya tu, satu, dengan orang saya ni, dulu, Pak. Ada ya tu. Dia kurang danau dah, suka-suka. Sebenarnya bisa. Ai, ai, kau tahu, Maris. Dia pun minum. Sama-sama dah suka, kan? Sama-sama dah suka. Mbak. Ini apa masih Itu kan Iya, iya. Ya, Bu. Eh, kasih aku sakit lau. Hai, kakak saudara lo. Eh, ini kasih aku. Berharap saudara tuh. Iya. Sama dia mau ke drama, sama dia. Lau sakit, lau, lau. Lau. Lau, wah, ba. Lo tak tahu si. Apa tak kali si Korea, bro? Iya. Ni, mana, dia pe, nono peneo tak, Isan? Ba ya'e ginamada, ba ya'e gina laki. So mada dema kota, so mada dema kota, si Foma ita. Ina haya ita, ina haya ata. Oke lah, mada, masih kayak lagi, mereka me lahan lagi kuat, re, me, dale, ba mana kita lawan, so, ba tatu ya, nama tata ina. Ba masih kan teh, kepala gua mana memang semata. Ya, sari burung kan nama Rafael. Ba kalau masih belum ramah teh ina. Kalau teh kami nanti waktu ini dia, dia dan gubernur, gubernur mana lagi? Tahu, ingat tadi memang sudah sembahyang petang. Dia nggak mana lagi, hana baik. Mana lagi satu bapa, kita kan satu mama, rumah. Ya, si gelinya bapa, ya, si gelinya mama, boleh nih. Yo, sano mitörö si, sano mitörö ba böta. Siapa nama? Isa, ya. Ba, na melo mitörö tödö, lagi na iso na tödö. Sano palalas, bale bapa de mama, ke sano. Malu da bapa mama. Bakal lawasi keluar rasanya. Ba, ne masa, ta'oe ni wa musa. Halo, mana aku dong? Anu tanya, Pak. Ba, ya, iya, musa. Ya, iya, musa. Ya, iya, musa. Halo. Ba, ada ya, sa, ni teman Iswan, bu, Pak. Oh, dalam mana, Pak? Anu, kita federasi kita sama, Pak. Ba, ya, wis, ada, ni ada, Pak. Masih, kalau ni, Pak. Kita ni. Ko ya ga wo ko wo ma ba ba. Ano siya tao? Ini anak ibu anak abanda. Tinggal di tua. Belum, pulang dulu. Tinggal Apa ya isinya? Biasa itu. Ibaratnya sama-sama ya, Jangan untuk buka. Teu ya iwo le tupa di sana. Oh ya, oh ya. Ah, sudah. Nanti sudah lagi. Bisa tubuh ya? Bisa nggak mau tubuh ya, sa? Aduh, lupa semua. Apa ini? Itu tetap dibayar. Apa sobo, mau jadi Akhirnya ira si duda ama le? Ya, ada yang berbayar lain penguasa. Lo, asal apa yang meminta? Ayo, ayo, ayo. Itu apa lagi? Iya, iya. Mana cara? Ba Mau polisi saya. döi Lowalangi Ama. Ba döi Yesu Keriso. Ba döi Geheha. Danö sokafu-kafu. Danö sodöwa-döwa. Matefe ami danö no. Fefu wa'erege dödöma. Bebe me mafalua goroisa Lowalangi. Me iŵa'ö, ebua nono matua, ba lafahuwali, ba ebua nono alawe, ba labe nihali. Ba hiza Yesu, no ma'o'ö goroisamö. Ba ndraonoma andre. Ba fefu wa'erege dödöma. He ba wofanö-fanö, he materi, he ngawalö zoguna. Irugi ma'ökhö, ba saohagölöma. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi. Ya mongafu ami hulö zaku. Ya mongafu ami hulö zaku. Ya hulö ndröfi ba dalu mbanua, ba mbanua. Ba hulö nene ba nasi. Ba ya mualaigö khömi Lowalangi. Itebai ya mualaigö niha gulidanö no. Ono andrö, ono andrö. Ono andrö nga'ötö. Me zogö ginötö Yesu. Amatema. Tehegö ba ndraonoma andre. Fefu wa'erege dödöma. He ba nomo, he ba lala, he ba gofu heza. Ba saohagölöma. Ba döi Lowalangi Ama, Yesu Keriso. Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Lahua, lahua. Apa lagi ada anu si kue ini? Laila mina na ne. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Lowalangi Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Utefe idanö ami, ami ndraonogu. Böwö nama ba Itowalu. Idanö sokafu-kafu, ba idanö sodöwa-döwa. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi. Ya mufa'aröu khömi wökhö. Ya muharazaki ami. He ba wohalöŵö. Ba he ba wangalui soguna, ba ya mufangele khömi howu-howu Lowalangi. Ba me dua manö. Ba me dua manö. Ya mo'ono ami, ya hulö nene ba nasi. Ya hulö ndröfi ba mbanua. Ya hulö zaku mongafu ami. Hadia ke Yesu. Ba fefu wa'erege dödöma, ya'aga satua ra. Wa'erege dödöma, ba fefu wa'erege dödöma, ba ma'e saohagölöma da'ö halöŵöma da'ö ba dödöma. Yaduhu. Ya. Apa ibu ada buku lagi ya? Kasih saya ke saudara ya. Lah. Ini tali. Bayar. Lah, mi aine wa dai ke? Kalau buku ya saya. Ina murid. Kudi. Sila mangatal sila. Aine no. Lah. Ai, bisa masuk rumah dengan. Bayar. Nggak, nggak, itu dia malu. Akhlaknya terus bagus, Ra, gak aku. Padahal tanah ipa fangge, aku masih banyak. Saya. Bukan cuma masalah hari itu, masalah bukan cuma maaf. Ya, ya, betul. Ya, ya. Masih banyak yang mau. Ayo, ayo, ya, mau. Ya, mau. Dan seperti dan keluarga. Saya dan Ya'ami ira pangobongi Roma. Bagi doa nama. Bagi Yesus Kristus. Dan Yesus Kristus. Seperti dan dewa-dewa. Ya mongafu ami hulö zaku. Ya hulö. Ya mo'ahumawa ami hulö dalö. Ya hulö ndröfi ba mbanua. Ya hulö nene ba nasi. Ya tobali ami tanömö. Fefu wetö tödödö. Na sibayami, bayami, ifa'ö khömi Lowalangi, Ama si so ba zorugo yaŵa. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Kasi taruami sa kamu. Tefe nono benemö, nono benegu'a re, nono nama. Tefe idanö, nono benegu'a re. Oi sibai ba dödöma, he ira sibayania. He ira sibayania, ira kariu ba no ha sara dödöma da'a fefu So'aya. Anehe ndra'ugö, hari Migu ma'ökhö, so ndra'aga, me lö ya'ira, ba no masalahini manö ira. Fao gö howu-howumö Yesu, ba mowene öma andre si darua niha. Ya mo'ono ira. Ono matua. Ba ono alawe. Ya mongafu ira hulö zaku. Ya hulö röfi ba da'a. Ya hulö nene ba nasi. Ya mufahoikö rafitu wökhö. Ba ya mufahowu ira ba hu'u sahara. Ya mufahowu ira ba hu'u sahara göi. Ba ya isöndra pegawai negeri ba tahun 2022. Amin. Ba ya musöndra göi pegawai negeri ba tahun 2022. Amin. Amin. Ifahowu fefu Lowalangi. Ate Lowalangi Ama Tuhan. Ya. Eka refu. Danö sokafu-kafu. Danö sodöwa-döwa. Ya mo'ono ami. Ya ono matua. Ya ono alawe. He ono alawe. Ba he ono matua. Ba fagölö-gölö manö. Iya. Ya ahowu. Iya. Maka subuda ne, börö me no mati fis. Börö kan no la babaya-baya. Harus ni bagi. Baik. Ita ijangan na ina. Masalah sisi. Ayo sibayania, ayo sibayania ina ita idangana muri na dau dia wali howu-howu ba lau guna. Ba guna. Ya, iya, mangat. Ba me ada mana na mau balik. Kadang dia banyak mangat tuh. Iya. Iya. Restu. Ama lula aga. So'aya ya'aga Yesu Keriso si no moroi ba nasi ama uda. Amin. Ba hiza Ama. Ba hiza Ama. Ba no modra. Ani bakada sari otu. Lane heranggo Yesu. Bekulini ke. Ya'ia göi ba nono mane si darua, ono maböbö nama ba ono malicu mali. Ono mafalua khöra ko Yesu ame Yesu ayame no. Iwa nono matua bala fangumali bala iwa nono malaki. Zaman no ma'o'o guru samuto. Ba hiza Ama. Fefu ngawalö. Galala duma. Pengabesa wa belum ada wa. Tapi ngawalö lagi ada duma. Lagi nama aku. Ma fefu da'ö mege So'aya, basa fa'öma. Matulö So'aya. No mege atulö, mege dane, mege. Guru dödöma So'aya. Ba hiza Ama, khöma fuli-fuli, jangan khöma fuli-fuli. Lö mafuli tö mama da'ö. Ayo, Tuhan Yesus. Ba hiza Ama, no göi ma'ohe ira khöra si ba ya'ira andrö. Ya'ia göi ba gamabuta ba gulidanö So'aya, na no mangowalu nono matua ba la'ohe mori ba si. Ba hiza no mabu'a gömöma sinangea töi ba khö zi tenga bö'öma, khöra si ba ya'ira andrö. Ya'ia göi mege nitörö-törö tödöma So'aya. Fefu ngawalö gamakhaita So'aya ba noagu. Fefuli-fuli tö mege. Fa'omasi zatua So'aya. Ba no mabu'a-bu'a da'ö So'aya. Mangowalu nonora ono matua. Ba hele nasi ba zatua. Ba hele nasi ba nama ba ba ya nina. Ba hele nasi ba dalifusö Yesu. Ba mangowalu nono matua. Ba no göi mabu'a-bu'a da'ö Yesu. Ba hiza nasa Yesu, si lö aetu nasa ndra'aga, ba lö aetu wa'asitengabö'ö. Hadia khöra ba zi so föna Yesu. Ba mangowalu nono matua, he na mangawuli dania morosa. Ndraonoma ira sori ono dinasem. Ba he ndraonoma ma'afefu. Ba hiza So'aya, hadia zinangea be'elöma ba mabe'e da'ö. Si no hada ba gulidanö. He ha töi So'aya ba lö ma osi ba böi. Ba fefu da'ö Ama, ba no maselesaikö ma'ökhö andre osi ba böi. Hiza Ama, fuli-fuli tö andrö Ama, ba no mabe'e, rongo So'aya, Ama, he Ama, me da'ö göi gamakhaita ba wa'aniha mege, na so göi gamakhaita ba fuli-fuli tö, lö fali be'e, ba no ma. Ba hiza Ama, no hasara dödöma ba da'e he rongo naseni ira kali. Ba ira ka'uso, ba ira kasöti. Ira ginötö khöra So'aya, tafalua göi dosa ni'omö'ömö, ba wamangowalu. Ba he göi ha ma'ifu ba mabe'e. Tobali ömöma ya'aga fanono. Ba khö ndraono mare zi si so ba danö niha So'aya. Andrö göi ba khöra marugi. Me omora zi da'a nitehegöu Yesu. So göi nomora ba Wadoro ba so nomora ba da'a. Ba me omo nitehegöu khöra So'aya. Ba ya'ira si darua niha andre, Ama Ina Tibe ba Ama Ina Libi. Ba ya'ira göi zi so tanö föna höröma, ba khöra muhede-hedega So'aya. Me ya'ira göi no nga'ötö mege mboyanga, ba nga'ötö iada'e ira andre So'aya. Ndraono andre si so ba danö niha. Ba hiza Ama, zi tenga barö be'e dödöma khöma. Me mangowalu ndraono andre So'aya. Ba hiza me na mabu'a gömöma andre khöra. Ba no labe'e saohagölö. Na hadia manö zi tehe dödöma faoma fatambuai Yesu. Ba ma'andrö khöu me aefa khöma da'e. Ena'ö göi fatalu ia ndraono mare si darua niha. Ndraono maböbö nama ba lucu. He So'aya. Angandröwa dödöma andre. Ya tobali hele-hele So'aya. Ba ya tobali göi angandröwa dödöma andre Yesu. Ba ena'ö göi marasoi So'aya ba wa'aurima. Ena'ö göi omuso dödöma. Ba ngawalö howuhowu So'aya. Ya'ia no ma'andrö fonga'ötö So'aya. Si tebai ya mualagö niha Kristen. He Yesu, ya'o dödöma na Yesu. Hiza Gaberahamo me föna Yesu. Lö sa'ae laŵa niha. Ba ö'amualai dödö Gaberahamo nono Isa'aki Yesu. Ba si manö göi ndraono mare ba niha Yesu. Faduhu dödöma Yesu, ba ö'amualai dödöma. No matema Yesu, faduhu dödöma ba no matema. Nono fonga'ötö ba ndraono mare. Ba edo ginötö Yesu, ba omuso dödöma manga'andrö saohagölö nyawa. Ba fefu da'ö Yesu, si lö ngandröma ba wangandröma andre, ba ö'aluama ndra si tenga bö'öma Yesu, ba oya ila ba ya'ami ndra oya bö'öma, ba me aefa khöma da'ö, ya'aga göi. Adono si tarai yo abi. Ba hiza Ama, dama tu Ama ya dana. Tarai dai di batu la ai di batu. Ya. Solo bai falakhon di So'aya ba zi mane wala wala. Ya'ia si lowoni mege So'aya ba lö si farai gabu. Ha fa'ahakhö fai ba dödöu manö awai ndra'aga makhöda. Ba hiza ma lö aböli-böli ndra'aga mangandrö, mangandrö ndra'aga tanö fönau. I'oroi ba nahia wangandrö mege So'aya. Mege tola no otola no rorogö ba no ade. Mege tola no rorogö ndra'aga ba zi sambua nahia. Ba hiza ma ha fa'ahakhö dödöu ba faoma si khöma zamösana. Mege tola orudu orahu ndra'aga tanö fönau ba zi mane Ama. Mege tola masuno döi ba zi mane Ama, ba wangandrö saohagölö dua lau selama Ama. Zamösana. Ira So'aya ndra'aga tanö fönau. Ba no ö'ila ba anehe ndra'ugö Ama, tali ba tandrösa we'ao dödöma khöu ba zi mane fala wali. Ya'aga si no orudu orahu, iraono satua Ama, ya'ia göi tanö fönau ba wangandröma andre Ama, ya'ia ndra satuama So'aya, si no so tanö fönau. Me omasi ira, orudu ira khöma, falulu fangandrö tanö fönau, ba zi mane, ba hiza So'aya mangandrö ndra'aga. Aga ba gotaluama, be'e khöma dödö satua-tua, be'e khöma dödö si sökhi, ba wanema'ö enamö Ama, ba zi mane fala. Ba hiza So'aya. Ya'e ndra'aga tanö fönau Ama, no ö'ila ba no anehe ndra'ugö Ama, ya'ia nifadunö-dunöma tanö fönau Ama. Ya'ia buala howuhowu fondrege zebua khö satuama e, ya'ia satuama ira. Irege no omuso dödönia ba nononia, irege tola ibu'a gömönia khö nononia be khö nono feni'öma, bö'ö nama ba Li Cewara. Ba hiza So'aya howuhowu fondrege zebua si no amolaigö khönia. Ba hiza Ama lö sulö fangandrö, fangandrö tanö föna. Ba ya'e ndra'aga tanö fönau Ama, i'oroi mege ba wamobörö, fefu nifadunö-dunöma, he ba lala zi tenga bö'ö. Ba hiza Ama, no la'andrö saohagölö khöda Ama ba töra-töra ndra'aga. He na tenga ba nahia zatua no orugi ndra'aga Ama, bologö dödöma Ama, hofagö dödöma. Me no malalöi nomo zatua, ba hiza So'aya mangandrö ndra'aga Ama, ha fa'ahakhö dödö ma'andrö tanö fönau Ama. Me no fagölö nahia wangandrö ba wanuno ba wamolakhömi töimö, ba zi soga ba zi mane fa'alawa luo. Ba hiza Ama, ya'e ndra satua ma andre, möi labu'a gömöra ba zi tenga bö'öra. Ya'ia da'ö Ama me lö mege si möi ndra'aga me mangowalu nono fene'öma böi nama. Ba hiza So'aya tenga so zawödödö, börö wa'ambölöra. Ba ya'e ndraonoma andre, ndraono fene'öma si no so tanö fönama, no alulu ba no asömba ira So'aya. Ya'ia da'ö göi me la'andrö howuhowu fondrege zebua khö ndra sibayara. Ba irege no latema nidanö sokafu-kafu, ba idanö sodöwa-döwa nibe'e ndra sibayara. Fefu lala gamakhaita, awö lala wo'ömö So'aya, ho mabe'e saohagölöma. Irege no göi la'elegö ira satuama, me ndrua manö göi Ama. He na lö ahori orugi ndra'aga, ya'aga si fatalifusö, oi fabali-bali he si so Yesu nasi, ho mahalö wahasara dödö. Da'ö Ama ha fefu ba wangondrasi ndra satuama andre ndra'aga ba nahia andre. Ba hiza Ama, fefu göi ngawalö zala horö olalöma, si lö faudu Ama, si lö omasi ndra'ugö, ma'andrö khöma, mabe'e saohagölöma da'ö khö ndra talifusöma, awö khö ndra satuama, töra-töra ndraono bene'öma, si no so tanö fönama Ama. No ö'ila anehe ndra'ugö Ama, ya'ia göi ndraonoma andre, ndraono bene'öma he fönama, ba he li cawadi. Ba hiza Ama, me omasi ira, la'andrö howuhowu khö ndra si tenga bö'ö awö ndra sibayara. Ba hiza Ama, tenga moroi ba wa'abölöda da'ö no bualau howuhowu Ama. Ya'ugö zamondrondrongo gohitö dödö, era-era dödö zatuama inayama, awö namayama, ba ndraononia si no so tanö fönania Ama. Ba hiza Ama, fondrondrongo ngarö-ngarö dödöma. Fefu ngawalö si no la'elegö khöma ira satuama, awö ndraono bene'öma. He ba lala gamakhaita, töra-töra ba zi so si no matania Ama. Ya'ia zi ngawalö bo'ömö, he gamabu'ula mege me so ndra satua ba gulidanö. Ba hiza Ama no hasara dödöma, irege no lafabu'u ndra satuama da'ö, no awai ba gotaluama, ömöra da'ö So'aya, ma da'ö no wa lö öfa'ema howuhowu, ba ndraonoma si so tanö fönama, hiza Ama, mabe'e saohagölöma fefu da'ö So'aya, he ba lala bo'ömö ba he fetökhö dödö da'ö So'aya, ya mu'efa'ö ba boto ndraonoma andre, böi me ba wa'azöma dödöma, ba wangondrasima ya'ugö ba zi mane fa'alawa luo. Hiza Tuhan Yesu, lö tötöna föma, ba lö fuli töma bö'ö Ama. Baero ndra'ugö me no oloa'ö ba daroma li-Mö. Gofu hadia ni'andrömi na ba degu, lö zi lö öfondrondrongo, hulö zi lö ama si lö ina sodo ba gotalu. Hiza ya si lö madölöga ba bö'ö. Ha khömö Ama mangandrö ndra'aga, ba zi mane fa'alaŵa luo. No ö'ila gohitö dödö ndra amama andre, awö ndra talifusöma andre So'aya. Me mangandrö howuhowu ira, si tebai i'amualaigö awö niha gulidanö, fondrondrongo ngarö-ngarö dödöra Ama, ha khöu manö mafuli. Na dali ba wa'anihama Ama no si tebai ndra'aga, ba me lö si tebai ba khöu Ama, andrö ha khöu manö mangandrö ndra'aga, ba zi mane fa'alaŵa luo. He Tuhan Yesus, fefu ngawalö zala, bologö dödöu khöma Ama. Tenga sinangea ndra'aga ena'ö no si bangorö data. Me no sasese fasala, fehede, amuata, era-era dödö. Oya zi lö omasi ndra'ugö. Ma'andrö saohagölö khöu Ama. Ya'e ndra'aga tanö fönau si no orugu. Iraono satua, fagölö-gölö kuala khöu Ama. Töra-töra ndra satuama si no so tanö fönama. He göi satuama ina fede. He So'aya, be'e tö na wa'abölö fa'atua-tua. Fa'anamoso. Bologö dödö khönia Ama, me wamanö göi zatuama ina Gabuti, si no so tanö fönama, he So'aya nunu manö khöra, be'e khöra wa'anamoso na, gasa-gasa lö kholera ba gulidanö. Töra-töra ndra satuama he inayama, amayama. He So'aya nunu wa'abölö khöra nasa So'aya. Ba wanuturu lala ba ndraonora sagötö kholera ba gulidanö. Da'ö gangandröwa dödöma Tuhan Yesu. Ba zi mane fa'alaŵa luo. Andrö lö öre ndra'aga Ama lö göi, ba zi mane. He no si manö wangandröma Ama. Böi fatörö ba zomasi ndra'aga, ya'alua ba zomasi Nama. Me khöu zumange awö wa'abölö, awö lakhömi si rugi ba zi lö aetu. Ya. Hati nurut, banyak. Ada yang satu. Oh, lala, lala. Tinggal pola pun. Iya, ubah ini saya dua mau. Kamar apa ya? Lama, lama, bagisi. Lama, lama, saya bangsa. Mangado-ngado, masa ini tak ada sakit mah. Hama memang tak nak kemina le mora sakit gagah. Masih ada anak kami. Mengado-ngado kan salah ini. Inagu saya bahasa dana mau panu di bawah. Lo masih kayak. Selesai. Sekian dan terima kasih.